Waɗna ufa. Goto Darame, o walli kilifa. Mami wowla, mi yima, mi welna, mi manta ɓe wallude. Ay, ko jooni mi waɗi ndiyam ɗo, ko cetele ɗo. Awa holla hino fop wonde ndiyam ɗo. Hi? Wallini wannammi ndiyam ko cetale. Regarde-moi ça. Hi? Mawɓe, accee, accee. Accee, accee, baaben patron. Woton tooñan, ko jooni mi waɗi ɗo ndiyam. Wondir Kaamil, sa a faala yo mi fe... Bon, mi fenay. A faala yo mi fenay. Subhanallah. Eh? Min... Awa, min, pas plus, pas moins. Wonde ndiyam ko cetale heɓuno mi. Kono woton feniɗan min. Yawanan ko wurgo mum yaade. Accu haala, golle si Yalla. Anndi le ɓalle naa kulle ɗe ngari ibbi ɗum ɗo. Wondir Kaamila. Kono le mi kelati ɗe ɗo jooni, ɓalle naa kulle ɗe ngari ibbi ɗum ɗo. Wondir Kaamil a yalte. Si ko ni. Min ɗon añimmi goo. Wondir Kaamila. Wonde ndiyam ko cetale ndiyam. Min goo ɗum ɗo mi yedda on de, kono ɗum ɗo min naalde janngo, kono hannde cetale ɗen ɗo mattaa ndiyam few nder. A wattaa? Mi waɗataa ko, Samba. Samba, ari yaɓɓana lan oo fiyalla. Yooru. Yooru. Samba, yaɓɓana oo fiyalla. Yooru. Tippa nañe makko haa yona. Ko jooni mi waɗi ko ndiyam ɗo, inɗo on ɗum ko dogwalol ngal ari yibbi ɗo. Jaare ko Samba. Samba, Samba. Eva, miɗa hekko gongoɗo. Ndaari, ndaari, ka ɗum halfina. Woɗɗum waɗi? Oo mo wanno ndiyam. Kanko e beebugol lanni ndiyam ɗam. Ombo beebi nego yanno haa yiide. Samba, mi wondir Kaamil no, tippa nañe makko. Yo yo yo. Sa yenni ɓe mi illa patron ngara. Waɗu fijir. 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 Ah, ade. Ade. Ndiyam fus alaa de. Ɗo haɓɓe la ɓe mi ko faala mi ɗo annda law. Rototo. Naa mi wondir ka. Ɗon ɗon e mo kondirde, loowu ɗon ɗon. Loowu. Ay mba tuubu ma. Akkinun sam. A tippa nañe makko haa yona jooni. Wondir Kaamil no hannde no jooni. C'est bien. Yaw jokka golle ma. Ñannde o memino lonnde na mawɓe. Nani? Mi loowato e fuse makko ɗen. Yo jokka. C'est sûr. Voilà. Yo jokka haali. On dala woni. Duuɓi makko no waɗi ɗo. Goto Darame, o walli kilifa. Mami wowla, mi yima, mi welna, mi manta ɓe wallude kilifa. Ɓe staff Darame, ɓe walli kilifa. Hakkunde ni Allah. Goɗɗo wonay ɗo haa e katooje, haa e ittaale ko. Haa ni ka sa wulnaka, haa ni fii honno? He? Ɗum ɗo moƴƴiraani few, hakkunde ni Allah min mi haɗa. Mariyama! Mariyama! He, yaltii ɗo. Goonga ma, on heɓataa ko ɓiɓɓe tun, ɗum ko non aran ɗo. On heɓata ko ƴetti ko bébé ɗiɗi naat, ɓe ko ɗum waɗan. He? Ko bébé ɗi holleɗaa ɗo, kaa ko mene. A wulni kafe? Naa mi wulnata kafe, ko Wombo. Hombo? Wombo. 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 Ah, modi e panne doucement dans la cour. Hey. Ah, jokku wonda nunga. Wombo. Naamu. Naa, hey. Ari ɗo. Regarde-moi ça. Mi anndaa ko no nanngi on. On feeti koy. Yaw seeɗa. Eyi, eyi, wota wari ndoranan. Nder ton. Yalanima koy. Eyi. E a riga. Yaw ko hedde ma ton ko anndi. Voilà. Ko honto wonnoɗaa? Ko honno kadi wulnaka? Baaben patron, accee, accee de. Mi acci. Mo be yo waɗi ko du'aa kon oo galle ɗo. Min, patron an ko addirimmi ɗo ko lootugol wurgooji ɗin, mo arrange ɗo, véranda on e suudu. Ko heddi ko defugol ngol, ɗum ɗon ko madanɓe ɓen de. Mi wowli. Eyo, na yon tooña, na yon botola. Accu haqqe. Eyo, na yon botola. Mi tooñiima, accanan haqqe ko mi tooñiima. Eyo. Ko ɗum mi wiyata Darame o alaa ɓeenu. Mi wowla tun o wowla, mi wowla tun o wowla. Kono si Allah jaɓi, sabu Nelaaɗo Muhammadu, waalataa, ñallataa, mi ɗaɓɓanaali mo ɓeenu. Si mi wonde ɗo ko ɓeen, mi ɗaɓɓanan mo ɓeenu. Ko ɗum mi wi'i, hakkunde ni Allah. Min ɗum ɗon o yaafoto, ɗum ɗon naa haala. An mi accana haqqe ɗum. Eyo, min o yaafoto de, ɗum ɗon naa haala. Kadi, si ɓe wulnana Allah, an wallan. Kono non anndi ko non na golle am. An ka accitiran ni. Na golle am de, ɗum kasi accu baben patron. Kasi yaafoto, yaafu, yaafu. Ɓe ndaara piiji ɗi. Naɓe on ko. Ndaari ɓe civilisation. Ko lootuɗaa ɗo ndaaru. Hey. Kono min ni maro. Si goɗɗo woni e reedu makko ndu na e sagu makko, o wolay e ko landa e ko landaaka. Kono non, wo mbis. Naam. Landi kon nu. Naam. Wureere nden. Hina e junngo ma woni. Fes, billahi lati na. A nani? Fes, wallahi. Duwaaɓe wadde ɓe si waɗaani, min hara ko tuurɓiɗɗaa ngonnu, hara ko tuurɓiɗɗaa ngonnu. Metta ñawndude. A nani? Yo jokka golle ma. Awa. Mi wondir kamin sina sabu ma. Sina sabu ma. Sina ara alano ɗo mi wondir kamin mi holneno ko mo hollarmi. Ko Darame na woni ukkuɗan e wonso wansarde. Ndaaru Samba ara wowla intervenirgol o daro ɓe duñira mo ni. Mi wondir ka Hey. Aɓe bandala. Ko ni wala no mukkano faga. Voilà. Ndiya he ko non yarayno. Samba. Samba, naam. Samba. Depuis ɓernde ma. Voilà, doucement. Ko nder ɗo enen en famundire. D'accord. A nani? Ko mi wi. Darame ɓe joom. Naam. Mi wata wona ko mi ñamata. Mi fenay. Goɗɗo no wona ko ñamata. Wata wonde. Sa yi o mawɗo e ɓiɗɗo makko mbe fof ɓe surmu sarmanno ɗo. Sardu mam ɗum ɗon. O wiya woy mo kelɗi haɗi o hoota ko ma. Yo wow. Ina haala hakkunde an wuddano. Yaw. Walluɓe kilifa e staff Darame ɓe walli kilifa mami winnami mami welnami yaltinami jonne kifa ko mi woni kililuɓe kilifa si fof tumbodiri haram waɗa Ko min nelan ma ɗum ko ya anndu ko sokola honno mi mari. Si a yilan haɓɓitaade oɗo o jombay goɗɗo go'o na meere na si sartugol mo tun njuyre hoore njuyri na si yo welu ko yo ɗuuɗu. O oye ko mbo kadi ni ɗuyte min mi hiɗa birruwino ko Samba ni ne. Samba feeti. Mbaɓe terte o e yewten. Siɗen yewtude to nangu e warga wordo wargare makko nde. Yewten nga. A nani miñam. Joni o jombi ɓe rewɓe ɗo he gote ɓe heɓanani mo. Ɓe saliɓa ɓe ala famodiro ko buruwi menen mo ɓen ba fus mi famani. Joni ko mi fala ko mi ɗaɓɓan mo jiwo. Go'o ɓurten toragol Allah. Ndaren so ono heɓane mo boobo. Awa mi heɓa tokora ma heɓa tokora ma biro makko heɓa tokora. Hare ko noon mi faalira ena wasay ko sonjugol mo tun seke. Allah hawrondira e sawa o. Koto. On accay hacce. Naam. Ɗon hannde onon tigi woodi ko yewtugo. On wi'i si tawi on anndaa si tawi ko birdi birdi mo on. E si tawi wona. Kono mi anndinay tun huunde wootere. Faale neɗɗo, kañum on tigi tigi o heɓataa nder ɗo faale. Ma ndaa si ɗon faamude ko woni. Nda jenti moƴƴa. Ene koto. Accay hacce ko rewɓe njelo resuɗaa. Nayo. Nayo ka. Na Allah newnan ma heɓuɗaa ɓen ɗon fof. Few ko ɗon. A forsa ƴettuɗaa ɓen ɗon fof. Mi forsaaka. Wonaa nde tawɗaa hii hii ha fewndanike ma hiɗa mari feere mum tiindeɗaa. Ɗum woni. Ene ko hombo wi'ata kañum? Tari ko Allah subhanahu wa ta'ala on kañum ko yamiri ko o tigi. O yiɗa. Inna o yiɗa ma o inna o waɗata. Ko mi faala anndude ko on yewtii ɗo goɗɗum. Anndu to ɓiɗɗo kala o korta. Kono ko honɗum onon joɗɗinnon ɗo taw alaa ko waɗon si na ƴettugol ɗum rewɓe on fun fo Darame. Fun fo Darame. Hiɗon sikkude ɗum hinaa dongal. Ko dongal yo miñan. Ay, on abbo koto. Non, non, non. A accay goy. A accay goy mi yewta. A landaaka. A landaaka. Ɓa ko subaka haala tun welata. O koto. Non, non, non. Accu de faamotire. Accu faamotire. Yandi fii Allah mi jeeji ma accu faamotire. Bappa, naam. Faamotire nde. Jooni non kadi hiɗa anndi hi hi ɓee ɗoo ɓe woni ɗoo ɓe tato ɓe heɓaali haa ɗoo ni. Na anndaa si na muyɗe yalda. Yo ɓeydu. Kanko wi'i mo faala. Isabella. Na Bappa. Faale makko ko sare Islam. E yo jooni ko faale mo ɗan wono. Bappa. Hino e ɗo baabe. On faami. Goɗɗo hannde kadi na fewndi fen ɗo. Si a juuli, toro Allah, kala ko moƴƴan ma yo Allah hawrindin. Eyo! Kala ko moƴƴan ma Awa. Hino konngol julɗo. Yo Allah woɗɗindine mo. On faami. Pellet ɗum. Baabe ɓe ɗo wa faamude piiwu gootum e hoore ko ngo sonko ko woni ɗo ko. Ɓiɗɗo heɓotaako ɗo. Hay si ɓiɗɗo heɓike ɗo, wonno Soro Sara to. Soro Sara wi a innay lagi, Singa. Lagi, lagi ko Singa. Weeri. Yentela. Singa. Hay si heɓike ɗo, hara heɓi few. Barke heɓotaako e mum. Ko sifa ɓen huɗete haa taaka yaɓɓe yaari o ko kuddi tun. Ene. O ngandi. Ko tato o jombi. Min ko rewɓe nayo mi jombi. Koto, ko honno o heɓirta ɓiɓɓe ɗo, an e esiraaɓe ma on fof ɓe ɗon ari daaki ka makko ɗo. Si bappa On no waawi baabe ko ɓinnaade. Nana non. E ko on woni kadi? Baaba. Mi wondir kamiɗo, so ko Samba ni ɗo, o yarte ɗo, si ko ni. Onon, on jokka ɓe jokka on. Jokke ko Koto jokki on, acci koto acce mi baabe. Acci acce mi laddo ma goɗɗum. Acci acce mi laddo ma goɗɗum. Ene, on fof ko nder ndu suudu wootu ɗon woni. On e mari hannde rewɓe njelo? Tato. Mo mari tato. Ɗiɗo kam, ɗiɗo. Oya on mo mi addanno Ko njelo o heɓi? Accu, ko ɗum woni ma yewtude. Accu, koto. Mi jaɓata ɗum fes. Paykun kun horike haa mi haalani mo ɗum haa mi ronki. Ene koto, habbo, habbo lan tun non jooni, habbo lan. Hatta o hori. Habbo lan koto. Eh, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ni wondir kamin, si ko sago andu. Hari na an ko e mawɗo jeɗe sokotoɗe. Hanno fewno men lanni yewtere. Kono ba enen ɗo koy. Enɗa ala ko min ko an tun wata an Koto a andi en haɓay non jooni. Billahi en haɓay. Bappa waɗi. En haɓay koye jooni. Bappa. An si goɗɗo hollaani mo mo feeti, si Allah jaɓi on faamondirta. Ene no wata haalan fus, haalana ma fus, o faalaka bappa, nan. No, jooni ndaare la mi se sonki ɗo jooni. Ko honno o heɓirta ɓiɓɓe, sunndu ndi heewi rewɓe, sunndu ndi heewi onon kiikanaaɓe ɗo hebbini ɗo fof. Jooni noon ko memmini wo, ko how hayyo, ɓiɗɗo heɓi wo e nder teddu. Ɓiɗɗo heɓi wo e nder ɓuttu. Min na nayo mi jombi. Ina e nder ɗum o ari. Kanko ɗum ko tato. Ko nayo mi heɓi jombi. Mo ari baabe. Nder oye. Acce, acce, baabe. Wondir kami na jombay. Ko billahi o jombata. Jooni en yiye. En yiye. Ay, ay, o jombata. En yiye. Ko ɗum min. En yiye. Kada saley ko kan haala ma koto. Ni si tawi suppe leɗɗo ko reedu wootu yattuɗa saley kan haala ma. O jombi. Min on ɓittinan talan ɗan on. Mi yata on. Billahi a yaha. Ko billahi a yaha. Ɗum fokkita. O jombata. Ɗum fokkita. Awa haa mi. Wondir kamila. Mi yiye haa mi yiya. On wi'i go on sansata ko onon ɗen mawɗo cookotonde mooɓondirɓe ɗo. Si on puutitiraaki ka yaasi yo jiga weeru hoore am. On yaltay ɗo. Onon. Ko Darame neluma ya. Ko Darame neluma ya. Mi sikkude noon sa ari ko an ɗo, ko mi won ɗo, hiɗa haani teddingol an yeeso esiraaɓe am. Miɗa waɗa ɗum ko ɓi kasiri bitere, mi watta. Mi waɗata ɗum hannde kadi. Ndaare ko ɓutti ɗon sonji paykun kun. Mi yetti kama wonde horo, tun no horo. Papa, koto hiɗa anndi ko no arduɗa. Papa. Muñño tun jooni, muññi. A landaaka, a landaaka. Mi wondir kami Darame a landaaka. A landaaka fes. Mi wondir kami. Awa, o alaa jombude. O jombata. Darame a jombata ɗo. Si hiɗa jomba ɗo yo mi wiiru. A jombay? A o jombata. Mi wondir kami na jomba. Ambi yano a sere sa mo luttiri gooto mo. Eyo. O jombay. Si mi sa waɗɗu, si mi addani police yo mi sumu. Si mi addata police yo mi sumu. Ta mema fes. Jombata. Ɓay tun gasi. No, police on. Binta. Binta. Depuis mi yalti ɗo, mi neeɓi jooɗagol ɗo. Pourtant, na suti paɗe an nde ɗo paɗe ɗe laaɓa. Ƴettina ɓa moolana. Wombo! Wombo! Yo! Ari ɗo. Losnande paɗe ɗo. Mariam! Mariam! Ari. Nda min si paɗe laaɓuɗe kono ka sambu kan aduna lan. Wombo! Wombo! Naina, ko min tuwan ɗo. La lobde ka kari paɗe. Ari ɗo. Min nane golle gol. Min nama yaaru ngalanda e golle. Allo. Oui. Oui, ça va. Lawo kiti na ndange golle. Ɗan yokke bi ga ka je golle. Ndange golle. Naati nder gandarna lan seeɗa paɗe laaɓuɗe ko paɗe monsieur Dramé ɗe wonno. Wombo, c'est bon. Est-ce que la woynede Wombo e chambre? Pas de problème, mo min yo nato ndarnan paɗe laaɓuɗe ɗo ko paɗe mum ɗo wonta ɗo. Sabbela, Wombo, e hino no ma ɗo. Ilande ma hande, nder ɗo ka fittuɗa e nokku. Est-ce que a faami? To mi fittu few. Hay lootugol ka lootuɗa e nokku. Est-ce que a faami? Awa, awa. Awa yawde. Sikko a nani? Awa. Si mi ari mi tawi hiɗa fitta ɗo, ma goɗɗo no nela ma ɗo waɗa, anden seeday ko kaani. Mo waɗna wumpa.